Адули, адули, адули. Дали, дали. Всё, всё, адули, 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 адули. Сади, эй, эй, узик, адули. Национальная гвардия была. Когда сидели мы все на подвале, они зашли, одни пьяные были, и другие так, дежурные были. Скандалят там, матерятся, ругались. Ну, один приставал там к одной девушке, выпивший был. Ну, там, я к нему подошёл, я говорю: «Ты чё делаешь это? Оставь это. Ты, я ж, как думаешь, буду терпеть на тебя, смотреть на это?» И, короче, там немножко скандал получился. Хотели вывести, избить, но дежурный отставил. Вы же не имеете права нас трогать, мы же заложники. Он говорит: «Ещё слово скажешь, я, говорит, двину, говорит, по твоему лицу», говорит. Говорит, без разговора. Вторая, говорит, прямо по коридору, говорит, и направо. Я говорю: «Меня убейте», я говорю, «но девчонку не трогайте». Вана, уж Гадиев чубаьхкараш, гӀалгӀай чӀоагӀа бийха бараш, сиха со сарт чувоалача, Ӏаламат Ӏаьлий чӀоагӀа бийха бараш. Гадиев из гаража подвала чу баьхкараш. Да, Сафи. Это немец не сделал, никогда ни один тысячелетий не делал вот это, то, что сделали. Вот то, что сделали вот это кударцы, это никогда ингуши не забудут, не простят. Это Аллах не простит, и земля не простит. Вот с ребёнком она 3 сутки в подвале сидела. Неужели ребёнка тоже заложника держали? 3 сутки в подвале её держали. Назад проходите, давайте, назад. БархӀ. Ийс. Хьадусу зукъа. Хьайда, ваха, ва, ва. ХӀираш дий хьона, я, йоах. ХӀираш Москве Ӏа, йоах, мо дий хьона, нах гина, йоах, шоаш, йоах. Назранера гуржаш дий хьона, гӀалгӀаш дий хьона, хьаша баьхка, сардов дий хьона. Дул деш хьона, тӀехьа ваша, хӀама яр дац. Из бакъ дац. ПӀаьраска дийнахьа сарахьа дий хьона, дов дуллар тхо, сож дийша жӀаьна гӀуьрту аха. ЦӀенош дохлар. Акхар дувцар дий хьона, наоборот, кӀала баьхка, шоай гӀертаргбар да хӀама дий хьона. Даггара латта дий хьона, сигала латта ас бесаш бола дий хьона. Ша санна, цхьан меттиге дий хьона, дай хьай Дала, дӀачу кхача вала еш. Фелаш бусу, е тха бахам шоан ба дий хьона. Шоаш мел дезар шоаш да. Духьал е бераш истий ламар е тха. Цхьаннахьа дӀа ара яхе дий хьона, Пригородный районе. ДӀа ара даьй тхо, шу бахаш хӀама дац тха аьнна. ТӀехьа Ӏа баьхкача цар дий хьона. Человек дий хьона, сора кӀалга доху гордаш. Ӏимат тӀе е даим аз ниет автоматаш йолаш. ТӀера дийса хьо, тхо дагӀаш цӀенош дий хьона, дагӀа деш, базар еш тхо. Да, ара хьаштеха, из дий хьона, крупнокалиберный дий, пулемёт дий хьона, цо хьаштехаш, ас тӀа дий хьона. Базар дий хьона. Хьава автоматра хьаштийти, йити, базар дий хьона, чакхдалар да из. Цул тӀехьа юха баьхкача, сар дий хьона, цу цӀа маллар жо, хӀама да йихье. Цул тӀехьа баьхка, цар цӀи етташ дий хьона, хамаллар да, хамаллар. Цул тӀехьагӀа дий хьона, тхо зе дахар хьахийна, тӀабаьхкача. Хьал аз хьога яхар да, уж дий хьона. Уж автоматчикаш, пулемётчикаш, хӀаьта броневикаш. Хьагурдаьш тхо царна, даим аз цӀа етташ, урал етташ, иштта вешта дий хьона, узи. Бераш кхер, дерригаш кхалнах. Машина хьадала яхкад. Бахша ахтур хьадугу зеан дий, яр тхога хьа. Кхашка хьачу бодраш, лоу, кхашка хьула, кхашка хьачу дага. Цу метташка машина соцаеш. Тобуш дугӀал дий хьона еза, акхар дӀабаха веза дий, схьабараш яхаш. Горди дий хьона, схьанах. Гаражаш. Кеза дал чугур кягӀат тӀабаьхкад. Кеза дал чугур ахча баьхкад. Фугмаллар да хӀама Ӏасан дий хьона. Оццахь дигит автобус хьатӀа валлар яхаш, тӀаккха из масал берзар яхаш. Аз шоана саллий дорда, адам гуна хьадам цийша яхаш, сидис яхаш. План уж эгут фо. Духу гуна хьа. Мамедарыш бен бахтин бе, бахтин ислам. Яра заложник, хани, хани заложник, хани.